Шумбратада, кельгома ялгат! Тя стака пингть, ды штоба аф юмамс мастор лангста, минденек эряви улемс марс и марямс фкя-фкянь лафтуда. Колониальнай цяпардомань пингтнень минь масторсонок властень кялькс шарфтсь лия этносонь кяль, минцень властень кяленьке юмась. Тя тиевсь сяс, мес ульсть тапафт минь сех цебярь ломаненьке, сяс, мес кода тонафнема кудтненьса, телевизорса ды марнек тевонь вятемаса мокшень кяльть вастс кармась нолявома рузоннесь. Тячи минь няйсаськ, кода аф фкакс кулевихть-канневихть кафта кяльхне: рузоннесь и мокшэрзяннесь. Рузонь кяльти ётамать ладязь вихца оцю масторонь кирдихне. Эряви лоткамс марямс эсь кяленьконь аф кондястикс, тиемс стане, штоба эсь шачем масторсонок сонь вельденза вятеволь марнек эряфонь тефне. Кяленьконь куломац — тя минь пляманьконь, юроньконь куломац. Кулы кяленьке — марнек маштама минцьке масторть лангста, кода инголь пингтнень юмасть меря, мурома и чудь ломаттне. Кяленьконь ды эсь прянь ванфтоманкса минь кирдтяма каршек вал аф аньцек эсь инголенок, но и марнек финно-угрань плямать инголе. Нинге кода эрязь пякстаф кудса, минь кемоста юмафтсаськ эсь инголень сай пингоньконь. Сядот кизотне, конат ётасть кядь алу сявфса, люпштаф ды этноцидонь пингста, нардазь мокшень ломанть башка ёнксонц, шурашинц. Тянь каршес азомс, перьфпяль тифотстама, што марнек Российскай Федерацияса эряй ломаттне синць вятьсазь эсь киснон-эряфснон. Воляшись ули кельговикс кода мокшэрзя ломаттнень версост, стане и марнек финно-угрань ломаттнень. Аньцек тянь ламотне минь эздонок юкстазь. Сяда башка аф кунардонь пинге ётамста, коса Кремлясь врьгятевсь тапамс Украинать, тиеви и минь мокшэрзянеконь тапаманьке. Сянь кувалма, штоба ванфтомс эсь диктаторонь властенц и салаф тя властть вятемста оцю ярмакт, Путин нолдась мобилизациянь азома. Тяни Украинав кучсазь кулома миньге цёраньконь-аляньконь. Да, минь ётксонок улихть пропагандать вельде пря ёнцта лисьф ломатть, кавычкаса сявф доброволецт. Аньцек тя шити самс эздост ульсь аф лама кемотть, а тяни кармасть эздост тёжятть. Тя няфти, кодама зиянши сатозе минь ломаньконь. Тя шитнень ламотне минь эздонок коронь кирди мордват, а ламотне шава вастса эсь прянь кемафты рузт, конатнень кядьсна ваденьфть верса, Украинань ломаттнень верса. Тянь инкса, штоба меки мрдафтомс эряфти эсь кяленьконь, кеподемс эсь культураньконь, лоткафтомс мокшэрзя ломаттнень шавондомаснон, тейнек марс сави стяфтомс эсь вольнай мокшэрзянь республиканьконь. Вийхть и сяда тов эрямс Московонь игать ала ашесть иляд. Сась пинге пуромомс марс фкя тевонь тиеманкса и пякстаф кудста сай пингонь валдти лисеманкса. Азтама сюконям вал сембонди, кие лезды тяни кунардонь учсеф суверенитет сявомста. Вольнай финно-угрань шись тага лиси Рава ляйть велькса, аф нолдасаськ фкакска эряфти илядомать.